Ni bwega mono nontu bwita na mbere kurumirira akiri metha ya Nteto Meru TV. Twambiririe na mathina jaria akari ba Gakonga ntere cia Chuka Igamba Ng'ombe bacumiritie gutariria, nabu ni kuthukanga kwa barabara ciao, iria nandi boritie MCA wao Bwana Jacob Muremi gucumiria ningi kubathondekera. Ningi kiara bakiolotera Gavana Onesmus Muthomi Njuki, ni kiria bakuuga ni kubathula na kubatianiria, ningi kurema kwingwa kwa mawirane ya maendeleo maturene. Ni riboti ya Ndagara Weguna. Akari ba kuuma Gankonga ntura jijikene ta Gatijegwe nthima gwa Ndiamu Gachuka Igamba Ng'ombe, ibameneretie barabara ya kuuma gwa Giti kuthi gwa Profesa, ikira bakuuga ni angaratanite ngenda na ukamati nontu imitaro mitheri. Kiriko agucha uku ni aturombire kuura, atwira ni tumubitukie nikenda aturetera maendeleo. Bantu egwere ari Kiriko atwikire kiriganiro. Tukumubitukia njira cietu ni mbuga ciana ino nini, itano itici tiragita ni mbi. Nontu ugacutha njira ta ino riu ni mitaro mitheri. Njira ino itikinya ngari. MCA wetu uria twathurire tawe Jacob Muremi, njira ino yumite Jackson ni gwa Giti, yaringa rugongo ruria rwa kwa Profesa, atwinjire nontu thina iria tubitukagira njirani ino. Twana turia tunini tukuaga na ng'ong'o tukaringia rugongo ruria. Ana atu turi aciari, riria kwaura, tuthiicaga na iratu pea ciiri. Ana wabota kwona twikirite ngambuti, ta riu na niyo no nkururagia ki ngambuti, kenda ndinga rugongo ruria nkinya ramini, na kinya ramini ni na lunch na kabo nkathamba maguru, ngatiga nacinika iratu bantu, ngekira iratu iria ibatie kuumira ramini, nkathii ramini. Anga bakiorota MCA Jacob Muremi Kiriko nontu bwa kubatiganiria. Kiriko acire guku twamuthuura, na aca atwira agaturuthira barabara, na kuuma ri twamuthurira na area ino atanakinya. Kwogu ku turi na thina mono mwenani wa barabara. Guku guti ngari yumba gukinya guku wega nontu wa kwaga barabara. Antu mama, imwana iri bikibiki guku, ana matikara na bikibiki mwaka uthira nontu wa kwaga barabara, nontu wa ithiki, mitaro. Na riu Bwana Jacob Murimi, tio turi antu ma giticiwe, ni turakarite mono ni weo, nontu ntuku iria wacire ku launch njira ino, wacire gwakinya bantu bagwitwa kwa Mathimba na wa launch njira, na mwisho wa runu tutanakwona ringi nkinyagia umunthi. Nkeukia thimu yakwa, ngatungana na njeciini yakwa, tukaringira Kiriko thimu, tukamwira, "Kiriko, njwone njira bu ciikari." Atwirire we, ati turaukwa uta kumuringira, ukegua auga ari China. Ukimuringira, ukegua auga ari Uganda. Thaa ciingi ukimuringira, ukegua ari Tharaka. Tukauria atiri, itwathurire MCA Kiriko egucaga ari nthi cia nja, kai twamuthurire area ino ya Mugo? Nkamuria, "Aturi, murienda tubanga Kiriko tumutua two term kai one term?" Agekuru ta mama akuru matikubota kuthii, mwekuru ungi ntuku ingi kana mukagiria nkubaria. Anga bakiromba MCA uyu kugwatanira na ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki nikenda bathondekere barabara cia guntu guku. Tukuromba mono, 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 mono Muthomi Njuki magwatane na Kiriko, nikenda barabara ino cia gucona tuinjirwe. Ni ona ni mbigua ni na kimako kinene mono nontu matha wakwa kuria nguritwe na akuire, na akua twinjira, njira ino twaminjire na kibanga na uma, tukirengaga mati, tukaiga mitaroni kenda matha bota kubetukua athiathikwa wega. Riu ni nkurigara atiri, ka Muthomi Njuki na Kiriko wao marutaga wira uriku, nontu tiri, tio turi ta kitisi wogu. Ni turengagwa taxi iria ibati kwigua ikirutaga wira thirikarine. Ka tuyo tukaurira ba? Aria gutuinjira njira no turuthi atia? Twina maruru mengi mono twamea, ana ti kwa Karinga kambini nitio twamwendia kumuthuura ugu, guti gintu aruta, ana tutamuria. Twamwikira u na kiro safi. Indi umunthi, umunthi, anambata kamu, nienda kuria kiwe, na guti kamu anatumira kuri wananchi, aturekirie u. Kuboya magwatanire na Muthomi Njuki, barabara ino, thiini wa mweri umwe mbere ya kambeni ciambiriria, twigue turia ruthire njira ino. Kuuma Chuka Igamba Ng'ombe, nkiripotera Meru TV, ritwa Kambita Ndagara Waiguna. Nabo aka